Mejuah-juah man bandu kerina perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus. I bas Minggu Pasion si pelimaken enda, tentuna tetap pengarapen man Tuhan i tengah-tengah pergumulen si mberat, belang-belang doni enda, tapi tek kita, Dibata tetap nampati ras nemani kita. Maka i bas minggu enda, Kata Dibata si jadi renungen khotbah man banta ibuat i bas Masmur 69 ayat 30 seh 37. Ope lenga sioge ras sidengkehken Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Surga, Dibata si erkuasa dingen ermulia i bas kerina paksa, sebab Kam Dibata si erkuasa nandangi kerina tinepan i bas paksa enda pe, Tuhan. Iakuken kami kekuasanNdu ras kekelengenNdu i bas situasi si ugapana pe, tek kami man baNdu, Kam engkuasai doni enda kerina. Bage pe i bas minggu enda, tuhu-tuhu igejap kami keleng ateNdu la erpeltep-peltep isehkenNdu man kami. I tengah-tengah erbage-bage keguluten, bage pe i bas keriahen, igejapken kami pasu-pasu Tuhan la erngadi-ngadi. E maka pantas kal kami, Tuhan, nehken penembahen kami man baNdu, bage pe ngendesken diri kami ku Kam arah kebaktin kami i bas Minggu Pasion si pelimaken enda. Janah metedeh kal ate kami ndengkehken kataNdu, gelah erngasupna kami, Tuhan, dalanken kegeluhen kami bagi sura-suraNdu, bage pe erngasupna kami dalanken kegeluhen kami selaku kalak si erkiniteken man Tuhan, i bas kami ngalaken erbage-bage situasi kegeluhen si nderpa kami paksa enda pe. Ngerana dage Kam, Tuhan, kami enggo sikap mbegikenca, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Masmur 69 ayat 30 seh 37 nina katana bagenda, "Aku enda itindih dingen ndehereng, e maka angkat min aku, o Dibata, jenari kelini min aku." Kupuji Tuhan i bas ende-enden, kuberitaken kemulianNdu alu ngataken bujur. Ngenan ate Tuhan ende-enden pujin, asangken persembahen lembu, lembu jarah-jarah si mbur. Ngidah si e meriah iakap kalak si itindas, nggedang ate kalak si nembah man Dibata, sebab iperdiateken Dibata kap kalak musil. La ilupakenNa kalak si i bas penjara. Pujilah Dibata, o langit ras doni, o lawit ras kerina si nggeluh i je. Ia pagi ngkelini Jerusalem. IpantekiNa mulihi kuta-kuta Juda. I je me ringan bangsa Tuhan. Negeri e jadi sikerajangenna, jenari iwariskenna man anak kempuna. Kalak si erkeleng ate man Tuhan, i je me ringan. Sibar endam sehna, senina ras turang, i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, i bas Minggu Pasion si pelimaken enda, tentuna enda ningetken man banta juga kerna kiniseran Yesus guna keselamaten doni enda. Kiniseran Yesus si tentuna enda menjadi sada hal si cukup penting guna kita nggejapken ras ngenanami uga kiniulin Dibata man banta. Janah enda pe i bas pengogen minggu enda ibuat i bas Petrus, 1 Petrus 4 ayat 12 seh ayat 19, uga Petrus ningetken man perpulungen si paksana ngenanami kiniseran tupung paksa si e. Ikataken Petrus, "Ola kam sengget erkiteken percuban si mberat, si sangana engkenai kam, tempa-tempa kejadin si luar biasa sangana reh man bandu." Janah umputenna ikataken Petrus, "Tapi meriahlah atendu, sebab kam ikut muat bagin i bas kiniseran Kristus, gelah kam dem alu keriahen asum kemulian Kristus ipetangkas." Adi bas Alkitab bahasa Indonesia ikataken kiniseran e kesusahan, penderitaan itu adalah bagian yang kamu dapat dalam penderitaan Yesus. Tentuna enda menjadi sada hal si penting man banta, uga kita merespons setiap situasi si reh man banta selaku kalak si erkiniteken man Tuhan. Pada saat kita ngaloken perbeben si mberat, pergumulen si cukup luar biasa, perbeben si luar biasa menghantam, menerpa kita, enda selaku kalak si tek man Tuhan harus merespons dengan iman bahwa itu adalah bagian daripada kita ibereken Dibata kesempatan guna merasaken, guna menikmati, guna merenungken, guna menghayati uga kiniseran Yesus Kristus. E maka, la banci lang, kiniseran adalah bagian hidup orang percaya. Dan kita yakin bahwa aminna e menjadi bagian hidup orang percaya, erkiteken e pe menjadi bagian daripada Yesus Kristus, bahwa akhirnya e maka kemenangan. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, i bas teks khotbah si enggo ibegiken kita ndai, enda e me kap Masmur Daud. Janah enda merupakan permohonan keselamatan kepada Allah erkiteken kesulitan hidup si ilukisken Raja Daud, uga ia ngenanami perbeben. Adi sinen mulai ayat 1 pasal 69 enda, maka ilukisken kiniseran e, Daud sangana menghadapi pergumulan yang luar biasa, igambarkenna desken ia menam gedap, janah lau enggo seh kerahungna. Ia enggo gedap, janah enggo gedap i bas kubang si mbages. I bas kubang si mbages e pe lanai lit gelemen. Ia merasa dirina nggeluh i tengah-tengah taneh si cukup mereken tantangen si luar biasa, janah lanai lit taneh piher inganna tedis. Ia enggo gedah-gedah i bas lau si mbages. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, Daud ngenanami situasi yang tidak mudah. E maka ia bermohon, ia nehken permohonenna guna ndatken perlindungen ras jalan keluar i bas Dibata nari. I bas kepiceten si inanami Daud, ikataken i bas ayat 30 enda ndai, maka aku enda itindih dingen ndehereng, e maka angkat min aku, o Dibata, jenari kelini min aku. Arah kai si ikataken Daud enda, si iungkapkenna i bas Masmur 69 enda, enda menggambarkan bahwa situasi Daud cukup terancam. Tempa-tempa lanai lit pengarapen, tempa-tempa lanai lit dalan pulah. E maka Daud sebagai kalak si enggo ngenanami hidup bersama Tuhan, lanai lit dalan si deban. Enggo sieteh ia raja, ia mempunyai kekuasaan. Enggo sieteh ia melebihi kepentarenna asangken si deban. Dia mempunyai akal, dia mempunyai kekuasaan, dia mempunyai harta, tapi kepeken e la ijadikenna modal, la e ijadikenna asam i bas ia ngenanami menghadapi situasi yang sangat sulit. Tapi akhirna, selaku kalak si hidup terus bersama-sama dengan Tuhannya, akhirna kesimpulenna, orientasi kesimpulenna, i bas ia menghadapi pencobaan, i bas ia menghadapi pergumulan, ia hanya datang kepada Tuhan. Ia hanya reh man Dibata. E maka, teks khotbah enda, judul perikop enda, e maka pertoton tupung i bas kesusahan. Tapi bahasa Indonesiana, doa dalam kesesakan. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Daud selaku raja tetap ncidahken dirina labo ngasup ngelawan kiniseran adi la kin ras Tuhan. Ertina enda ngataken bahwa jantung hidup keberagamaan pemasmur, ntah pe Raja Daud, e me mengenal Tuhannya dengan jelas. Itandaina Dibatana si payo alu payo. Ia sangat memahami Tuhan si isembahna e adalah melebihi dari segala kuasa si lit i tengah-tengah doni enda. Memahami dengan jelas Tuhan si isembahna enda erbahanca tetap ukurna. Memahami, mengenal Yahweh yang disembahnya, dia sangat kuat dalam menghadapi pergumulan seberat apa pun. Enda penting i bas kita ngidah spiritualitas Raja Daud, bahwa mengenal Tuhan dengan jelas, mengenal, memahami Tuhan, nandai Dibata alu payo, Tuhan si uga kin si isembahna e, enda mereken kekuaten, mereken pergegeh, kengasupen i bas ia ngalaken uga gia beratna pergumulen kegeluhenna. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Situasi i bas paksa genduari enda, i tengah-tengah doni enda, terlebih kita i Indonesia enda, terkait dengan penyebaran virus corona. Situasi doni genduari mengalami sada perbeben si mberat. Wari ku wari ipantau perkembangan penyebaran virus enda. Bage pe ilakoken upaya-upaya pencegahan ras pengadi virus enda. Terus nge enda siidah dari menit ku menit, uga setiap kalak si berupaya ngelakoken pencegahan enda tuhu-tuhu nggeluh i bas perjuangan. Uga teman-temanta si enggo terkena virus enda, si berjuang untuk selamat arah kiniseran enda. Siidah uga para medis, para dokter, si berjuang untuk melakukan perawatan dan penyembuhan para korban. Siidah para ilmuwan si mencoba terus-menerus mencari solusi, mencari anti, mencari vaksin untuk melawan virus enda. Siidah uga pemerintahta berjuang terus untuk melakukan pencegahan penularan virus enda, seh maka lit kebijakan-kebijakan si enggo itentuken. Senina ras turang, kita mengalami penderitaan. Desken kai si ialami Daud ndai, ia merasaken bahwa lawe enggo seh kerap. Ia enggo gedap, janah ia enggo tertahan i bas lumpur si banci mematiken, si banci membahayaken kegeluhen. Ia terancam i bas ndalani kegeluhenna alu erbage-bage pergumulen, perbeben. Bage me kita paksa enda senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Labo kam ngenca si tading i tengah-tengah kota besar, tapi perpulungen masyarakat si tading i kuta-kuta pe enggo merasaken kekhawatiren. E maka senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, situasi paksa enda si enggo itetapken sebagai masa emergensi, masa darurat, khususna i tengah-tengah bangsanta. Janah enda siidah masih dalam proses i ja kita kerina diperhadapken, baik dari aspek komunikasi, informasi, bage pe ancaman virus e sendiri, erbage-bage dampak siidah. Peristiwa di lapangan, perubahan perilaku, bage pe pemahaman-pemahaman si saling silang pendapat enda terjadi bas paksa enda. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus. Tentuna situasi paksa enda banci tergambarken kita bagi situasi si ialami Daud, tupung ia ngenanami kiniseran. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus. Sebagai komunitas kalak si tek man Tuhan, la banci lang i bas merespon situasi enda, kinitekenta man Tuhan Dibata tetap jadi genementa. Peristiwa enda terjadi. Iteh Dibata peristiwa enda terjadi. Iizinken Dibata peristiwa enda terjadi. Upaya-upaya guna pencegahan ras mengatasi kerina enda ilakoken janah iupayaken. E maka selaku kalak si erkiniteken man Dibata, di samping kita pentar, bijak menyikapi si enda kerina, sada hal si la banci lang, kinitekenta enda tetap jadi genemen man Tuhan. E maka, i bas Daud merespon, ntah pe i bas Daud ngenanami menghadapi kiniseran, respon Daud maka sada si megegeh kal bas ia erkiteken payo itandaina Dibata si sembahna, la banci lang ia berseru kepada Tuhan. Enda mabai kita pe, dalam suasana enda, dalam situasi si cukup berat genduari enda, la banci lang kita kerina kalak si tek menyerukan peristiwa enda, menyerukan situasi enda, nehken permohonen kepada Tuhan, nehken permohonen man Dibatanta. Gelah situasi enda banci ngadi nih. Ras kita yakin Dibata melampaui kuasa-kuasa doni enda. Pada saat kerina jelma mempunyai respon alu kiniteken man Dibata, keyakinenta enda ngadi erkiteken kuasa Tuhan. E maka si peduaken tentuna si idah arah kai si lakoken Daud. Ternyata Daud lebih memahami uga relasina ras Tuhan sampai sedetil-detilna kai si banci ras kai si arus ilakoken. Daud arah kesaksinna, ikatakenna bahwa ende-enden pujin man Tuhan, ras beritaken kemulian alu ngataken bujur. Enda pe menjadi sada hal si penting. Uga kita dengan bijak, uga kita dengan pentar erpalasken kinitekenta. Situasi enda pe tidak menghalangi bahwa kita bisa menyampaikan puji-pujian kita kepada Tuhan. Luar biasa Daud ndalanken kinitekenna, bahwa pada saat himpitan si terjadi man bana, sada kekuatan bas ia untuk merasakan pertolongan Tuhan adalah menyampaikan nyanyian, pujian, ende-enden pujin man Dibata, ras ncidahken uga kemulian Tuhan e. Enda pe senina ras turang menjadi sada hal si perlu ilakoken i tengah-tengah situasi si idah kita cukup mengkhawatirkan, mencemaskan. Situasi si idah kita, si irasaken kita sendiri, sebab kita sendiri pe enggo mengalami perubahan perilaku erkite-kiteken virus corona enda. Tapi bas paksa kita menanti kapan Tuhan akan memberhentikan tragedi enda. Ndigan Dibata mpengadi pergumulen si mberat enda. Hal-hal si pantas ilakoken kita. E me uga bagi si ilakoken Daud. I bas situasi enda, situhuna banci sijadiken perenungen man banta. Uga Dibata sangana nguji kita kerna pentingna kinirsadan, kerna pentingna persekutuan. Tapi bas masa-masa genduari, rikutken kebijaken pemerentahta, bage pe rikutken kinitekenta arah kepentaren si mereken Dibata man banta, kita hanya mampu berupaya untuk ikut muat bagin memperlambat atau memutuskan mata rantai penyebaran virus enda alu kebijakan si enggo isehken pemerentahta, ibadah i rumah-rumah. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, ola sijadiken enda polemik. Tapi pentarlah kita tetap rendah hati ndalanken keputusen enda ras keyakinenta, kinitekenta bahwa seruan pemerentah, himbauan pemerentah enda labo merupakan pelarangan man banta guna beribadah, guna ersembah man Tuhan, enda labo larangan. Tapi bas masa kentisik enda, sebab kiniseran adalah titik berhenti di mana kita banci berefleksi, merenungkan apa maksud Tuhan. Kiniseran, pergumulan hidup adalah titik kita berhenti untuk mengandalkan diri kita, tapi kita dipanggil untuk berserah kepada Tuhan. Penderitaan adalah titik berhenti di mana kita mengandalkan logika-logika kita, mengandalkan kepintaran-kepintaran duniawi. Tapi penderitaan adalah satu kesempatan. Virus corona si sedang merebak enda, enda adalah sada kesempatan untuk kita berefleksi, merenungkan bahwa persekutuan, pulung kita, merupakan sada hal si cukup penting i bas perdalanen umat Tuhan. Tapi bas paksa genduari enda, persekutuan, uga kita harus pulung jumpa sada ras si debanna untuk sementara ialihken lebe, uga kita harus pulung i rumah-rumah ras nehken penembahenta, ibadahta man Tuhan. E maka, imbauan enda ras pergumulen enda, enda sijadiken khususna bas gerejanta GBKP, si selama enda mungkin kita mengabaikan persekutuan, kita mengabaikan perpulungan, kita mengabaikan ibadah bersama, enda saatna. Jangan dijadikan enda polemik, tapi menjadi refleksi man banta bahwa pada saat virus enda, pada saat persoalan enda, pada saat pergumulan enda enggo ngadi pagi, maka kita harus meningkatken ras lebih menghargai persekutuan hidup di dalam Tuhan si sifatna labo rutin, tapi ini adalah kebutuhan umat, kebutuhan orang-orang percaya, harus berkumpul, harus bersekutu, mensyukuri anugerah, perkuah ate Dibata. Jenari tentuna, enda ka saatna man banta, uga kita mpegegehi ras menghidupkan gereja inti, e me kap jabu. Enda me momentum man banta, uga kita mpegeluh peran personalta i tengah-tengah keluargata untuk menyataken maka jabunta adalah jabu yang beribadah. Bagi si ikataken Josua, "Kami, aku ras isi jabungku, Dibata saja isembah kami." Janah enda me momentum, kesempaten man banta, i bas kerina wilayah pelayanan GBKP, menghidupkan gereja inti, si i je banci teridah bahwa Dibata hadir i tengah-tengah keluargata. Kai si banci ilakoken kita? I bas paksa kita bergumul, i bas paksa kita ngenanami kiniseran enda. Bagi si ilakoken Daud, ipujina Tuhan, icidahkenna kemulian Dibata. Bage me masa-masa sulit enda senina ras turang. Sebab gereja i bas perjalanan sepanjang abad tetap nge lalap iperhadapken ras kesulitan-kesulitan. Rikutken jamanna, rikutken situasina, rikutken pergumulen si spesifik si nderpa gereja e sendiri. Sepanjang abad gereja diperhadapkan ku bas pergumulan-pergumulan si hebat. Tapi erkiteken gereja adalah tubuh Kristus, gereja adalah kula Kristus, Dia tidak pernah berhenti, la pernah ngadi erkite-kiteken persoalen, erkiteken pergumulan. Gereja la pernah ngadi. Sebab kai? Kepala gereja e me kap Yesus Kristus. Si nyataken diriNa Ia e me kap Immanuel, e me kap Tuhan ras kita. Situasi enda pe siarapken, sitotoken, sifatna sementara, ras si tetap, siseruken man Dibata, sipindo pergegeh man Dibata. Maka kalak si ikataken Daud ndai, kalak musil, kalak si tertindas, ia mengalami kegembiraan erkite-kiteken kai? Keselamaten e, e me kap i bas Tuhan. E maka Daud sangat memahami, Daud sangat mengerti Tuhan, Jahwe si sembahna, e me kap Allah yang memulihkan. E maka ikatakenna, "Pujilah Dibata, o langit ras doni, o lawit ras kerina si nggeluh i je. Ia pagi ngkelini Jerusalem, ipantekina mulihi kuta-kuta Juda. I je me ringan bangsa Tuhan, negeri e jadi sikerajangenna." Daud memahami si e, bahwa Allah yang disembahnya adalah Allah yang melakukan pemulihan. Kota akan dipulihkan. Bangsa-bangsa i doni enda akan dipulihken. Indonesia akan dipulihkan dari keadaan-keadaan si ikhawatirken kita i bas paksa si enda. Janah senina ras turang, i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, kerina kam ngawan ni perpulungen, ngelakoken ibadah i rumah. Enda me hal si terbaik i bas paksa genduari enda. Gereja GBKP mencoba bersama-sama pemerintah Indonesia ikut muat bagin mengatasi perbeben si reh man banta. Si peduaken, i bas kita nimai masa pemulihen si ibahan Dibata, kita terus ras, la lit istilah libur, la lit istilah ngadi beribadah. Kita terus beribadah man Tuhan. Nyanyian ternyata, puji-pujin man Tuhan ternyata adalah kekuatan, adalah kuasa dan kekuatan orang percaya untuk merasakan keselamatan dari Allah. E maka teruslah sisehken puji-pujin man Tuhan i tengah-tengah keluarganta. Siban pertoton, silibatken anak-anakta i tengah-tengah jabu. Bapa ntah pe nande banci jadi imam guna nehken pelayanen i tengah-tengah keluarga. Janah senina ras turang, enda situasi enda ola sijadiken sada situasi si erbahanca kita ndauh i bas Tuhan nari, sebab enda sangat memungkinken. Pertanyaan, i ja kin Dibata ninta kari, enda akan membawa kita lebih kepada kehidupan yang tidak mengandalkan Tuhan. E maka, i bas situasi enda, silakoken pe tindaken-tindaken, aksi-aksi si menggambarkan i je kita ngkelengi Dibata, bage pe sikelengi temanta manusia. Alu bage tema Minggu Pasion si pelimaken enda, maka kita ipindo guna mberitaken kemulian Tuhan, banci teridah arah kegeluhenta si tep-tep wari. Serahkanlah, serahkanlah segala kekuatiranmu kepada-Nya, sebab Ia yang memelihara kamu, bage nina Tuhan, arah firman si tuliskenNa i bas Pustaka Si Badia. Siendesken perbebenta man Dibata erkiteken Ia nge si ngasuri kita. Iteh Dibata kai si jadi keperlunta, iteh Dibata kai si jadi kebutuhenta i bas paksa si genduari enda. Janah Tuhan yang kita sembah adalah Tuhan yang memberkati, bukan Allah yang memberikan kutuk. Janah enda menjadi kekuatanta untuk hidup lebih mengenal Tuhan kita. Dengan jelas alu payo sitandai Tuhanta, uga Yesus Kristus isalibken i kayu persilang, gelah terkelin kita kerina. Em Tuhan si sembah kita. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ibegiken kami. Tuhu-tuhu enda mpegegehi kami, Tuhan. Bagi Daud, isehkenna pertotonna sangana ia ngenanami kiniseran, masa-masa sulit si ihadapina. Tapi Tuhan, kesaksinna, erkiteken jelas kal penandaina Kam uga Dibata si isembahna. E me Dibata si ngasup mbebasken ia i bas perbebenna nari. Janah respon si ilakokenna e me kap, ipujina Kam. Janah Tuhan, icidahkenna kemulianNdu arah erbage-bage dampar kegeluhen si dalanina. Bage me kataNdu enda, Tuhan, seh man kami, si paksana kami genduari ngenanami kiniseran, o Tuhan, erkite-kiteken penyebaren virus corona. Tuhan Dibata, menam-menam kami, gejapken kami enda nandangi gedap, nandangi ngaloken si la mehuli. O Tuhan Dibata, pasu-pasu Kam kiniteken kami, gelah ku Kam ngenca kami erpengarapen, erpengendes, ku Kam kami mindo nehken pertoton kami. Sampati Kam kami, sampati Kam bangsa-bangsa, Tuhan, sampati Kam Indonesia. Kekelengen kami si paksana nggo terkena virus enda, pepalem Kam, Tuhan. Dokter-dokter si menanganisa, ras paramedis, bage pe pihak-pihak si terkait, sampati Kam, Tuhan, mekuah ateNdu, gelah banci ia melakoken tugasna i bas perlindungan Tuhan. Sampati Kam ilmuwan-ilmuwan, tapi kalak si berusaha guna ndarami dalan, mencegah ras mpengadi virus enda, gelah banci itemuken sada tambar guna banci menghadang penyebaran virus enda. Itotoken kami pemerintah kami, Tuhan. Bapak Presiden kami, bage pe pihak-pihak pemerintah si terkait, ya, pemerintah provinsi, kabupaten, seh kuta, bereken Kam hikmat, bereken Kam kengasupen, ras kami kerina masyarakat, Tuhan, bage pe gerejaNdu GBKP. Sampati Kam kami, Tuhan, gelah banci kami muat bagin pe i bas proses pemutusan mata rantai penyebaran virus enda. Alemi Kam salah dosa kami, Tuhan, iakuken kami dosa-dosa kami. Erkiteken si e me kami lemah, Tuhan. Kami khawatir, kami cemas. E maka, Tuhan, alemi Kam salah dosa kami. Gelah megegeh kami ngalaken peristiwa enda, ras bereken Kam hikmat man kami, guna kami banci selamat i bas ancaman virus corona enda. Mekuah ateNdu, Tuhan, la lit si deban. La lit dalan si deban, Tuhan, siakatenndu. Kepentaren si berekenNdu man kami pakeken kami, ras Kam Dibata kami, nampati ras nemani kami bas katawari paksa pe. Bujur Bapa, pasu-pasu Kam kataNdu si enggo ibegiken kami, bahanlah kami tetap nggeluh, erkiniteken, erpengarapen, janah teridah e pe, Tuhan, arah sikap kami merespon peristiwa enda. Nggitna kami terus muji gelarNdu si badia rende, ertoto, notoken kalak si deban, bage pe nehken puji-pujin man baNdu arah erbage-bage dampar kegeluhen kami. Enda me toto kami, Bapa, dengkehken Kam, reh kami man baNdu bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, gelah ngasupna kita ndalani kegeluhen i tengah-tengah pergumulen si mberat enda. Tek kita Dibata ras kita, Dibata mpengasup kita, e maka alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.